Vaini Fuahea, mālō pe siʻau kātaki pea mo siʻi lava mai ʻi te afiafi. ʻIo foki. Mālō Kasoagali ia tau kātaki ʻi te ʻaho nei. ʻO feia pe ki ʻou tehina mo toga ʻaeni gāue ʻi te fale ʻaeni. Mole galo ai foki siʻou potu Telesia Tulitau, mālō pe siʻau kātaki pea mo siʻi tokagaʻi mai foki ʻo te pau ia Talanoa. Mālō Kasoagali ia siʻau kātaki pe ʻi te ʻaho nei. Pea mo te tuʻulaki foki ʻo te gāue. Toe momoli atu ia te fakamālō ki siʻi kāiga fua pe ʻe mamata mai ʻi te afiafi. Vaini, ʻe ke pelesita ʻi te maʻu fānau ʻo te faleako ʻo Sagato Ieleneo. Fakamahino mai pe muʻa, peʻe ko ai siʻi Vaini Fuahea. ʻIo, Kasoagali. Ko au, ko toku higoa ko Vaini. Neʻe au tupu pe ʻi Mataʻutu kaʻe au fatogia au ki ʻAhoa. Pea ʻe ko toku taʻu 55 ʻaeni, ko au ko he kui pea faʻe. ʻI muʻa ʻo te palalau ki ʻa koutou gāue, Vaini, naʻa ʻi ai pe ia hau kiʻi mālama vaivai ʻo ʻuhiga pea mo te hisitolia ʻo te faleako ʻaeni ʻo Sagato Ieleneo. Ia, fakamālō atu ia Kasoagali. ʻI muʻa ʻo te fai atu ia he kiʻi fakamatala noa pe, ʻe maʻu pe ke ʻave ia he fakalelei ki te kolo ʻoku naʻa ʻi ai hina kiʻi loi, ʻe fakamatala atu foki. Koia lā ʻAhoa katoa. ʻO ʻuhiga pea mo tatou ʻapi, kua maʻu he kiʻi temi ke fai mai he fia ʻiloʻilo ʻa Kasoagali ki tatatou ia faleako. ʻI taku maʻu, Kasoagali, ko te ʻapi neʻe tupu ia te lagaʻi ʻo te faleako ʻo ʻAhoa, mahalo ki te taʻu 90, ki te 92. Pea neʻe tupu ia te lagaʻi ʻo te faleako he kua hau pe te temi pea kua nofoʻi leva ia te potu toafa. Pea ko te temi ʻaia, mahalo neʻe ko te temi neʻe fakatea ia tamatou ia Hapakuke ʻaeni Tafilagi. Pea neʻe ina fakatuʻu leva tana kiʻi foʻi komite, neʻe ko ni ʻu tagata neʻe tau fakamalotoloto, neʻe fakamalotoloto ia tanatou fakakaukau ia te faiga ʻaē lā ke tuʻu he faleako he kua ʻapiʻapi ia te potu toafa. Koia lā neʻe natou fai ai ia te ʻu puleʻaki ke fai ia te faleako, kaʻe ʻi taku mahino, neʻe ko Tulitau Molisi, pea mo Setefano Hanisi, ko nāua ʻaia neʻe fakamalotoloto ʻi te ʻu temi ʻaia. ʻO lagaʻi ai lā ia te faleako, ʻi te 90, ʻi te 90, ki te 92. Ia. Talu ia tau nofo ki te tuʻulaga pelesita, Vaini, kotea te ʻu gāue mo tokoni maʻuhiga ʻa te mātuʻa maʻu fānau ʻo ʻAhoa neʻe lava ʻo fai, mai te ʻu taʻu kua hili ʻo kaku mai pela ki te ʻu temi ʻaeni? Ia. Ko te faleako, Kasoagali, ʻe ʻi ai te ʻu faigataʻaʻia pe ʻa te ʻu faleako ʻi te temi fuli. Kaʻe ko te mā nonofo atu leva mo te kiʻi tehina ʻaeni, mā sio pe ki te ʻu faigataʻaʻia pea neʻe mole mā nonofo feia pe, neʻe mā fai leva te ʻu fakakaukau mo tamatou kiʻi komite. Ke matou tuʻu ʻo faigaʻi ia te ʻu faigamalie mo te ʻu faigataʻaʻia ʻo te ʻu fānau. Neʻe matou olo leva fai ia tamatou kiʻi tagitagi he ko tamatou kiʻi ʻu faleako, ko te ʻu fānau ko ena ka hoko te temi ua, pe mulimuli pe ia te ʻu kau toe siʻi pela. Ia. Ko te pākina foki ʻaia. ʻE olo pe mo te ʻu motokā fakalakaʻi, ʻe faigataʻa foki tamatou sio ki te ʻu fānau, ʻe natou tau mo te ʻu faigataʻaʻia ʻaia. Pea neʻe fai leva tamatou kiʻi fakakaukau fakakomite, pea matou olo lā ʻo fai leva ia te ulufi ʻo te ʻapi ʻo Tuʻi Mataʻutu, fakakomite, ʻo fai te kiʻi tagitagi kia Tuʻi Mataʻutu. ʻAki tana gāue ʻi te Assemblée, pe ʻe feala ke tokoni mai tana potu ki te ʻu faigataʻaʻia ʻe tau mo te ʻu fānau ʻo matou. Ia.